Ah, ah, ci sai, vede l'amore. Oh, mi piace, mi vede l'amore. Victor, oh Victor, Victor, come mi piace Victor. Mì, oh, c'hè Nicky, mì, Nicky, sta lunaccia quì. Era puttanona, mì. Victor. Aiò. Nò, Fifì, guardu un filmu eiu, eh, guardu un filmu, aspetta dui secondi. Guardu un filmu! Sta Radio Foro, o speciale di tanza. Aspetta, eiu c'hè un filmu, c'hè Victor, eiu guarda cumu ti vedu stu pacchettu. Eh, mi dici chì pezzu, nò, di una puttanona, eh, dai, lascia corre. Una bella donna. Ah, s'hè pagatu tutti i nomi di un feuilleton. Mì, ah, ti dicu. Puttanona. Guarda, guarda Victor, po, po chì pezzu di mustaccia cusì, cusì. Beh, insomma, un bellu mustaccinu cusì. Ah, mi pagate. Ah, mi magna Radio Curucura, sai quessu quì. Oh, eiu t'aghju dettu, sò micca ghjuntu quì per i reportage americani. T'aghju un scoop, hè unu di quelli famosi, sà. Chì? Aspetta, eiu t'aghju da vede tuttu. Ah. Chì c'hè, chì c'hè, chì c'hè? Dimmi, dimmi, chì c'hè, chì c'hè? Jean-Cam. Eh, chì hè Jean-Cam? Jean-Cam, si tene una zitella, s'hè trovu una donna. Cosa quì, t'aghju da spiegà? Ùn aghju micca da parlà arritta tutta a ghjurnata, eh? Ah, wow. Posa, eh. T'aghju da dà un caffè, posa, posa. Ah. Vadu à sunà micca un biscuttinu di novu, eh. Posa quì, posa quì. Aghju da andà, aghju da fà un caffè. Allora, contami, contami. Dimmi, à 16 ore è mezu, ùn hai mancu appuntatu qualcosa, un picculu affare à manghjà, nò? Sì. Ti serve un aperitivu, sì tù voli. Ah, sì, sì, sì. Eiu un colpu da dà à prova. Brava, brava. Ah, tantu aghju una sete, mi ne vò. Eh, dai, và bè, via, via, via. Ah, oh, mamma mia, ma cos'hè? Una grenadine? Mi pigli qualchì zitellu? Chì, cos'hè sta? Eh, perchè champagne ùn l'aghju più, mi sò teccia, l'aghju vintu. Eh, Fifì, sì micca venuta à parlà? Eh, spiegami, chì à mè m'interessa. Sì, sì, sì. Jean-Cam, si tene una donna. Oh, l'hè bruttu! Oh, l'hè bruttu! Ah, wow, wow, ma quale sarà sta donna? Una spezia di, un intellettuale. Ah, wow. Clotilde, sò chì assai, tanta di cacca, ma ellu. Wow. Cioè, hà un bellu corpu. Aiò, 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 nò, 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 ùn hè micca pussibile, ùn hè micca pussibile. Aiò, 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 nò, nò, nò. L'aghju vista ancu questa quì, eiu sò tuttu, nò? Ma di induva surta questa quì? Ùn la sò micca. Ma hè ghjunta quì allora? Ah, sicuramente, eiu cusì, a sà cumu sò, mi fumavu una sigaretta, tranquillu, ah, lampava un ochju in u paese. È tenia l'altru. Cosa, eh? È po, u tipu hè nervosu, mì. Ma ùn capiscu micca perchè. A sà, sì Margarita, a sà. Margarita, ùn surtu mancu più da casa, a sà. Sò andatu à pichjà. Aghju dettu, oh, Margarita, ùn vogliu micca, po sò cusì, arrivu, un scandalu, sò scappatu. Oh, ghjà, Alessandra, aspetta, ghjà. Allò? Chì hè? Alessandra! Alessandra, avà sò eiu. Cumu sì, Alessandra? Ah, sà, aghju un scoop. Tù dinù hai un scoop? Ouais, ascoltami dui secondi, s'il te plaît, prends pas trop, hein. Dimmi, sò à u marcatu d'Aiacciu quì, eh, ouais, c'est bien, c'est la fête, hein, on s'éclate, hein. Ma dimmi un pocu. Jean-Cam hè ghjuntu da Parigi? Iè, iè, iè. Ah, allora sò tontu ch'aghju in faccia, è quì si magna un sandwich, un fricadelle, un guasu novu da copina. Chì? Pare un épouvantail, a tipa. Ma cumu? Ma nò, ma ùn hè micca pussibule, eiu, Jean-Cam incù una donna, ma mancu chjamatu à mè. Nò, nò, hè quì in faccia à mè, eh. Jean-Cam, Jean-Cam, ouh, Jean-Cam, cumu s'appella a copine? Oh, Jean-Cam, veni quì un pocu, oh, mi snobba, ti lasciu. Ah, ghjà, esattamente quì. Allora, ciò chì ùn mi face à mè Jean-Cam. Cumu chì? Perchè? Ciò chì ùn mi face à mè Jean-Cam. Eh, ma Jean-Cam, t'hà eiu è mè un picculu accordu cusì, capisci? Pinsavu chì m'hà dettu chì ùn c'era chè mè par ellu. Ùn c'era chè mè par ellu, avà si porta una donna, stu bruttu. Nè, nò, dai, hè cum'è u mare, hè poligama, è allora? Ah, nò, nò, nò. Oppuru, Margarita. Allò, Margarita? Lelè, Lelè, tù sì, tù sì, sò cuntrariata, mi dite, sò cuntrariata. Cosa t'hai, Margarita? Cosa t'hai? Jean-Cam, Jean-Cam, hè turnata da a capitale, hà dettu cusì, cù una scema, una donna, s'è tù sapissi, m'hà dettu di tù è à mè, di tù è tù à mè, mi chjama zia, mi chjama Margarita, una sguagliata, una sguagliata, hà dettu cusì chì l'aghju avuta in casa, tù eri arrivata, hà dettu cusì chì t'aghju convinta. Hai capitu? Dilla chì t'aghju convintu, tutti i scemi scarini di mè. Oh, Dio, Dio, Dio. Tè, Fifì, Fifì. Ah. Avà t'hà u covid, eh? Quant'ellu t'arragna t'hà u covid tù dinù, eh? Vicina, chì tù hai un locu una nemicu, figlia. Ai, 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 ai. Mì, t'aviu un scoop, avà tuttu u mondu a sà, mi pare, tuttu u mondu ti chjama, quasi quasi, metta a tele cusì, a sà, capaci di l'ancu, à nant'à BFM. Eh, nò, mi scambia, mi scambia u feuilleton, lasciami u feuilleton chì ci hè Victor, oh, Fifina, oh. È micca per mì unu in paese quì feuilleton, cù quellu tontu di Jean-Cam, ma avà hè diventatu un playboy, ciò à fallu. Ma ciò à fallu. È dunaghju, è dunaghju stu tipu, è dunaghju, eh, ti dicu, eh. Tè, o c'hè? C'est du lourd, ça. Lélette, ouais. Lélette, Lélette. Oh, Lélette, alors. Eh, poi circà. Vous êtes sotto la capitale. Bonjour, hein. Alors, va te présenter. Clotilde. Ouais, c'est ça. Clotilde. Bonjour, Clotilde. Voilà. Clotilde, Lélette, Clotilde. Alors, Clotilde, ouais, c'est une grande histoire d'amour. Alors, ouais, si on veut. Friends, friends, friends. Ouais, sex friends, ouais. Voilà, on tient la route de temps en temps, quoi. Ouais, mais c'est une libertine. Ah, ça lui plaît, ça, ti piace, ah. Eh ben, t'as dit, Fifine, Clotilde. Ci semu cunnisciuti à la Sorbonne, ti ricordi, hein. Ah oui. Ah, on était en fac ensemble. Ah ben ouais, Clotilde, troisième étage, porte de droite. Ah ouais. Alors, Lélette, tu regardes quelque chose? L'hospitalité corse, c'est le nouveau, tu vas s'appeler, tu connais l'hospitalité corse. Ùn ci hè più nunda. Ùn ci hè più nunda, aghju manghjatu tuttu, aghju bitu tuttu, ùn ci hè più nunda. C'est pas grave, Jean-Cam, je vais m'asseoir. Oh, Lélette, mais... Cos'hè, madame? Ah, oh, vai, servi tù. Sympathique chez vous. Ouais. Alors, Lélette, Lélette, hè una donna, una santa. Non, mais Jean-Cam, si tu me parles en corse, je comprends pas. Non, ma tù capisci micca u corsu, eh. Non, tu vas parler français, hein, soprattuttu, cusì tuttu u mondu capisce, hein. Oui, oui, je parle pas mal de langues, j'ai beaucoup voyagé, bon, quoique le corse, c'est quand même une langue assez... Alors, ciò ch'ella vole dì chì Clotilde, c'est une globe-trotteuse, capitu? Hà fattu tuttu u giru di a pianeta. Ouais, enfin, je sais pas si je suis trotteuse, mais en tout cas... Ouais. Ah, elle est trotteuse, hein. J'aime bien marcher, quoi. Ouais. Elle aime bien sauter aussi, Clotilde, hein. Bon, donc, de toute manière, à Mandacouta vers à Saint-Margaret, parce que tu as a me stanza, et on partage la chambre, pas de souci, ma copine. T'as le covid. Comment? Chì c'hè, Jean-Cam? Mais non, t'hà mal capitu, t'hà u covid, hè malata. Malata. Nò. Eh, comment nò? C'est pas grave, on va pas dormir avec elle. Ah non, mais ne me dis pas que la vieille va clapser maintenant pendant les fêtes, non? Oh, ma nò, t'hè tuttu bon. Ah non. Oh, tu sais, des fois, ça peut être très original. Tu sais, Jean-Cam, des fois, les mots n'arrivent pas comme ça. Il faut extraire les pensées avant de les articuler. Mais oui, en fait, j'ai fait psychologie une première année, mais ça me plaisait pas, non. La dame me fait penser, tu sais, lorsqu'on est parti en Écosse, tu sais, la grosse dame de l'hôtel. Ah! Ma cosa si piglia questa? Hè vera chì hè fina fina, eh, dai. Ah non, ma Lélette, ùn t'offenda micca, perchè hè vera ciò ch'ella dice, era una donna cusì bravissima, una corpulenza cum'è a toia, listessa. Alors, ce qui est quand même assez extraordinaire, c'est que je ne comprends rien, mais les mimiques faciales de la dame me font comprendre beaucoup de choses. Eh bien, c'est extraordinaire quand même, votre langue. Elle paraît, c'est un mélange de mime et à la fois de langue un peu romaine, orientale. Il y a ce mélange, on voit bien que vous avez été bien imprégnés par différentes migrations. Questa ghjente ùn hè micca solita. Questa ghjente ùn hè micca solita. Non, elle vient de dire qu'elle est très, très honorée de ce que tu viens de dire, là, comme ça. Ben oui. D'ailleurs, dans la fonction capillaire de cette dame, on devine bien qu'il y a eu des barbares, des barbares, d'où le drapeau corse avec une tête de Maure coupée. Mais il faut dire, c'est dommage qu'ils aient pas mis un peu de sang pour montrer que la tête avait été empalée sur des... Lélette, ma piacè, l'ospitalità, fà micca cusì, aspetta, Lélette. Ça me rend heureuse. Brava. Tù, veni à bè un caffè cù mè. Andemu à fà un caffè, spicciati. Non, eh bien, allez. Ma Clotilde, je te laisse avec Fifine, elle veut qu'on aille faire le café, tu vois, c'est l'hospitalité. Mais oui. Oh, la dame originale, oui. Eh, spicciati. Entre dames originales, on va se comprendre, hein, ma cocotte. Guarda cusì bella, guarda chì bella cocotte. C'est extraordinaire, j'ai l'impression de vous avoir déjà vue quelque part. Ah, si vous avez voyagé, on a dû se rencontrer, hein. Ma à a fine, Lélette, ti ricunnoscu micca, ma sì scema, l'ospitalità cristiana, ti facciu vene a me copce, aspetta, Clotilde, una donna intelligente, ùn capisce micca chì pò esse un Corsu, ma capisce tuttu, si n'avvisu chì tù eri cusì azerga, aspetta, Lélette, ma chì t'hai, ùn ti ricunnoscu micca. Mi devi spiegazione. Ma chì spiegazione? Ma semu inseme! Ma cumu semu inseme, Lélette? Ma à a fine sì scema, t'aghju prumissu nunda. Mi sò cum'è chì stà cun tecu, è per stà cun tecu, tù mi porti sta... Ma donna, ti sì messa cum'è una patella, aspetta, ti sì messa cum'è una zecca, je peux t'arranger le coup, ma dopu ùn possu micca, sò un omu liberu, Lélette, non, mi dispiace, ma t'aghju prumissu nunda, Lélette. Lasciami, ciò chì tù mi dici, quantunque. Aiò, eiu ti tengu caru, quantunque. Nò, ma sè tù ci hai un leone. Nò, ma aspetta, ma Lélette, on a fait un deal tous les deux, m'hai dettu cusì, ogni tantu una psicanalisi. Je veux bien t'arranger le coup, eh, ma ùn possu micca tradisce cusì, ogni tantu Orsu Leone. Orsu Leone, un omu di passione, dinò, nò, je suis victime de mon succès, eh. È eiu preferiscu à tè. Nò, ma hai capitu, Lélette, ogni tantu, ùn possu micca, guarda, t'aghju a me coppa, nò, eh. Tuttu ghjozza. Ùn fà micca cusì, eh. Sò ghjilosa! Nò, ùn hè micca ghjilosa. Jean Cam, a sai chì sparte cù tutte e donne ciò ch'ellu pò dà. Ma allora ti prumettu qualcosa, sè tù sì brava, dopu ti facciu una psicanalisi privata. Eh, hai capitu? Hai capitu? Allora, tu te rhabilles, dépêche, tu te rhabilles, ma grosse, dépêche. Allora, và à esse cù sta donna, capisci? È dopu, perchè tù sì una brava donna, è dopu ci ritruvemu, nò? Allez, le petit Jésus dans la crèche, dépêche-toi, allez. Et voilà. Allora quì, mademoiselle Clotilde. Quì à l'usu corsu, hein. Je parle en français. Alors, je comprends pas tout, mais c'est intéressant quand même. Non, vous pouvez, j'ai une faculté pour apprendre les langues étrangères assez intense. Donc, vous pouvez parler, vous savez, une fois, je suis partie en Afrique australe. Alors, tu vas dire en français, Madame Clotilde, ça vient pas d'Afrique centrale. Du village. Liqueur de figue. Alors, savez-vous que la figue, quand même, est un fruit très, très intéressant, très juteux, très goûteux, formidable. Eh, ça paraît joli. Mais il faut savoir que c'est dû à un insecte qui meurt à l'intérieur de la fleur et qui se développe en fruit, quand même. La nature est assez étrange. Ça s'appelle un insecte. Ça vous a fait une vite. Mais si tu bois un petit coup de ça, Madame Clotilde, dopu parlà, pour les langues étrangères, c'est le top, la figue. Ah la vache, ça arrache ! Mais c'est très goûteux. Effectivement, on sent bien les sucs de la figue remonter et c'est extraordinaire. Une fois, je suis partie en Australie et là-bas, je suis arrivée dans un village aborigène formidable, formidable. Oh là là, vous savez, ils ont un organe, une anatomie extrêmement bien montée. Mais des fois, la nature est perverse. Il faudrait qu'on aille ensemble, non, là-bas. Tout à fait. J'ai toujours rêvé de visiter l'Australie, moi. Tout à fait. Écoutez, cela me ferait grand plaisir, mais vraiment, vraiment, On amène nos figues en Australie. J'en prendrais bien un autre verre. Allez. Et ce goût délicat, c'est la figue corse, je suppose. Ah, elle a pas le même goût, Coco, hein, attends. Non, elle a pas le même. Vous savez que la figue, quand même, représente le sexe de la femme. Extraordinaire, extraordinaire. Vous regardez ce fruit avec une attention si, comment dire, oui, parce que j'ai eu des expériences avec des femmes aussi. Mais pareil, dis donc. E fighe, à mi, ah, pare una bicoca, on dirait. Vous voyez, la deuxième couche est moins virulente. C'est-à-dire qu'on accepte mieux, mon œsophage accepte mieux, et alors, cusì, vi chjamate Fifine. Oh là là, c'est très amusant. Ah oui, je vous ai dit, aghju una facilità per amparà e lingue straordinaria, straordinaria. Aghju fattu u giru di u mondu, è sapete, soprattuttu in un paese chì si chjamava, chì si chjama sempre, a Mongolia, è aghju amparatu a so lingua. Oui, oui. Je m'en souviens plus. La Mongolie. Ah, ma parla tuttu corsu, quì, oh. Ah, è poi eiu capiscu micca l'Astérix, quì, sai, quì, eccu, cos'hè? Extraordinaire, extraordinairement extraordinaire. Ce goût, si. Oh là là, mi piace assai a vostra liquore, eh? Oh, a liquore di figa, hè cusì chì si dice. Eh, parli propiu cum'è un corsu, quì, sà, nò? Ci n'hè chì vanu à a scola pà amparà, tè, basta imbriacassi, tè. Ah bah voilà. Non, mais alors Clotilde, iè? Cusì si parla corsu! Oh là là, extraordinaire! Hè un miraculu, allora! Aghju bitu un pocu di liquore di figa è flaps, cusì, nò, hè andatu in capu. Allora, Lelette, chì t'aghju dettu? Eh? Ma Cops hè più intelligente? Sì, sì. Ah, ma Cops, Ce qu'on fait... T'es fière de toi, ma petite. Oui, oui, oui. Alors, Chauffe-toi bien, chauffe-toi bien. Non, stasera aghju à dorme ind'è Fifine, sì, hà dettu ch'ella mi tinia una stanza per mè. Ma enfin, ma copine, on a fait un deal tous les deux, hein. Sò in Moligo. È la gatta, ora tù, eh, riguarda, fa cusì, l'ospitalità in corsu, ancu s'è ùn veni, ci vole à fà chì stà puru tù, si, eh, da parella. Eh, nò, nò. Sò eiu, allora. Ma hè propiu bona, eh. Ma parla cù tò, eh. Ma iè, eh, hè a licora di fica, a fica t'hà puteri miraculosi, eh, hè un fruttu magicu. Nò, magicu, magicu, magicu. Sì, oh, straordinariu. Quì ci vole un pocu da avè, hè capace à scrive un libru. Licora di fica. La troisième couche, alors là, on la sent même plus, c'est dingue. Mì a faci là, eh? Quant'è chì vi, chì ùn hè micca vera, eh. Bon, ùn hè micca tuttu, mais là, il faut que j'aille faire quelques emplettes pour la... Nò, ma avemu un tocca, eh, trinchemu tutti è quattru, allora. Hein? Oh, bè, allora, eiu tastaria vulintera la... È allora, un petit peu, allez, un petit peu. Ah, eh, un vicinu di micca? Ah, ma dai, castagnu, chérie, allez, fais-toi plaisir. Non, mais elle va rester encore longtemps sous moi, comme ça, parce que je suis souple. Allez, allez, allez. 30 anni chì tagliu sti licori in u buffet, 30 anni. È allora? Je vous jure. Ma allora, plus c'est long, plus c'est bon, eh, sai bè, infine. Bon, bè, bè, così. Alors, des fois, je tiens à préciser donc quand même que plus c'est long, plus c'est bon, ça dépend. Des fois, plus c'est rapide, mieux c'est. Non, parce que ça dépend aussi, ça, c'est encore fausse idée, fausse idée. Plus c'est long, plus c'est bon, non, pas forcément. Dis-moi, qu'est-ce que tu en penses de la châtaigne ? Ah, ùn aghju micca tastatu la châtaigne. Ah, cumu si dice? A castagna. A castagna. D'ailleurs, il y a un petit jeune très sympathique, je l'ai rencontré sur le marché de Noël, qui anime une émission qui s'appelle La Castagna. Ah oui. Il s'appelle Paolo Antoni. Eh ben oui, un autre parent. Oh là là, qu'est-ce qu'il est sympathique. Il est sympathique. Oui, oui. Une fois, je suis allée au Salon de l'agriculture, nous avons bu avec des Bourguignons. Oh là là, qu'est-ce qu'ils savent faire la fête, des Bourguignons. Et ils sont sympas, les Bourguignons. Allez, à la salute, à la salute. Les Basques, les Basques. Ah oui. Oh là là, je crois que la castagne, là, ça monte plus que la figue. Ça castagne. Ça reste à quoi, on dit pas. Bah, explique-les, chauffe-toi un peu, chauffe-toi un peu, non, hein. Merci pour l'accueil, c'était très, très, très chaleureux et là, Mì, micca tastata a clementina, nò? Nò, ma hè ora di parte, ti dicu chì ti... Ma aspetta, lascia tastà, quantunque, aspetta, lascia tastà. Nò, ùn possu micca tastà perchè ci hè una donna chì m'hà invitatu. Oh là là, qu'est-ce que je parle bien. Elle m'a invité, oui, une charmante dame qui s'appelle Alessandra. Elle m'a dit : je vous invite. Alors, Alessandra, tu vas te régaler, c'est quelqu'un qui a l'esprit comme nous. Ah oui. Oui, oui. È à parte, hè un spirtu, a me cucina, Alessandra. Sembra una famiglia di l'ospitalità, di noi, naturale. Devu andà ind'una donna chì si chjama, comment elle s'appelle... Ah, elle était très poilue, très velue. Oui, oui. Eh, Thomasine. Ah, voilà. Thomasine, voilà. Tout à fait. Non, elle a dit qu'elle devait me faire goûter un figatelli sensationnel. Alors, Thomasine, s'è tù voli, ùn l'avemu più vista dipoi 40 anni, s'hè lasciata u maritu. È avà hè capitata ind'è noi, hè torna in a famiglia, ma in tutti i casi possu dì chì hè una cucinara hors pair, ci face certi piatti, ci campa. Ah, Thomasine, dipoi chì hè in famiglia, ci campemu, manghjemu bè. C'est vrai ? Ah ben ouais, bien sûr que c'est vrai. Oh, alors écoutez, voilà. La liqueur, ça creuse, hein. Allez, tout de suite. Allez, allez. Allez, Clotilde. Et bon Noël, hein. On se retrouve demain, Clotilde. Alors, avà, chì ni pensi di Clotilde? Eh oui, s'è tù a cunnosci, una donna à parte, cusì, un spirtu cusì à parte. Aspetta, ah oui, c'est Fifine. Ah, una brava donna, ùn sò campà. Eccu. Ah, ti pari viaghjatu, ci vole à sapè, induve hè a Patuletta. A sà induve hè andata, in Australia. Ah, iè, hà fattu u giru di a pianeta. Ùn hè micca una samera ch'hà mandatu, ch'hà fattu ghjustu u giru di u cantone. Leletta, s'è tù la pigli bona, Clotilde, ti face u giru di tutti i paesi di u mondu è t'aprirà appena u to spirtu, sì cusì sarrata. Aspetta, ùn sè chè davanti à Feux de l'amour, u preti, ogni tantu ancu à sà chì ci sò eiu, di la branca. Dì, ma infine, ùn dì micca una vita cusì, ciò chì ti trovi à qualchissia. Ma allora, fà cum'è Clotilde. In ogni scalata ch'ella face, si trova qualchissia, hè libera, hè libera. È allora ùn si campa chè una volta in a vita, infine. Ùn hè micca sarrata, ti aghju capitu. Nò, ma Fifine. Allez, Alessandra, ma scusi. Ah, nò, mi parla cusì. Allora, chì duv'ella veni? Oh, dì mi, aghju fattu a cunniscenza di Atoco. Allora, chì ni pensi? Cosa chì ni pensi? Non, mais arrête, eh, c'est tout le monde. Ah, ti passi nantu à un perru, ah, và. È si prumeni cù u to machine in paese. Nò, ma aspetta, Alessandra, sò una falsaccia. M'hà parlatu bè di tè, è tù cusì chì tù l'hai invitata, aspetta, ùn sò... Cosa l'hai invitata? Oh, n'importe quoi, Vittore, nò, eiu ùn l'aghju micca invitata. Aghju dettu, stu bonu, fà u marcatu, chì eiu aspettu à Gilou. È l'aghju da aspittà quì à u stand di figatelli. Ah, l'hai da aspittà dinò à Gilou, tù? Nò, ma aspetta, ma... Cosa, ùn aghju capitu? Ah, nò, ma aspetta, ma aspetta, Alessandra, t'aghju fattu trè, quattru psicanalisi annantu à Gilou, ciò chì tù capisci, una volta pà tutti, chì Gilou hè pigliatu. Nò, ma scambia di discu una volta pà tutti. È allora, u miraculu di Natale pò esiste, nò? Eh bè, iè, sicuru, dumanda à Clotilde d'avè un miraculu di Natale. T'aghju dettu un affare, eiu t'aghju da fà vede i miraculi. Sciacca un bussone, i to psicanalisi, i to cunnarii, u Martini. Temo, chéri, sciacca ti quì, s'hà da avè un pò. Voilà. Nò, ma arrête l'alcol. Sarà chì buttigli tù? Da ma chì fai finta ragiò à lei. Ma li dà più tempu tutti, li... Ma... Nò, ma imaginate chì Gilou, dumani sera, si sente un pò cusì. È allora, metti... Pò fà quì. È passa Natale cù noi. Ma sicuru. Nò, perchè imaginate chì Gilou si dice chì hà da unità di sò cù una bella bionda. Pò dumandà à fà, o papà. Ma iè, ma tuttu ognunu pò sugnà, ma sicuru. Nò, ma... Allez, allez, ma cousine. Sai chì eiu Gilou u cunnoscu bè, è tutti i volti mi dicu chì Gilou saria megliu cù mè, nò, ma... Ah, c'est une évidence, évidemment évidente, hein. Quì sò cusì, mi rosina, eh. Cuntinueghja à sugnà, ah, eccu. Joyeux Noël, m'arruinate i me festi, tutti i me sogni di Natale. Eh bè, allez, bon Natale à tutti, allora, eh. Aspetta, fammi ascoltà, eh. Bon Natale, eh. Bon, una piccola psicanalisi cù Lilette, ci ritruvemu à u so bracciale di Natale, in Santa Margarita, cum'è à tutti, eh. Allez, da quì à dui ghjorni, eh. Soyez gentils, eh. Andemu, andemu, andemu. Allez. Ci pigliaremu qualcosa. Nò, m'arruinate i me festi, ma dimmi, chì fai? Tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir. È cumu? Allez. Nò, perchè eiu cercu un omu, un sapientone, sai? Nò, perchè... Sicuru. Pà a comptabilité, sai, cusì s'è mi contabilisi... È sicuru, attends, ci hè bellu... Enfin, cum'è a testa, la comptabilité, ouais. Enfin, pare, ça part, sai, voilà, pà ch'ùn s'imbrichi... Esatto, la... Voilà. Eh bè, à mè mi ci vole, hè tutta a bellezza, cum'è, quì, vogliu a ciarbellanza di u tippu, eh. Cioè, une intellectualisation, tu vois, ouais. Sè micca a mera, andemu à lettu cù, eh? Sicuramente, ouais. On s'est compris, hein ? È cumu? Allora, sai, ci n'hè unu chì mi piace assai. Sai chì l'aghju vistu à a televisione. Mì. Ouais. Brad Pitt. Oh, Brad Pitt? Ouais, pensu ch'aghju à parte à Los Angeles per vede Brad Pitt. Brad, c'est Brad, hein. Hè maritatu. Cosa hè maritatu? Hè maritatu. Hè maritatu. È dinò hè maritatu. Oh, mi sciappeti tutti i cuglioni. Cosa vuliu dì? Mi ne vogu. Entrerai à u cunventu, entrerai. Ma enfin, Lilette, m'hai fattu vede i ghjuni, ma chì fai quì, aspetta, pò mi infumicà cusì quattru sigarette. Andemu à fà e cummissioni. Ah, veni cù mè. Ci hè una grossa surpresa, eh, di... Ouais. Lâche-toi, Lilette, ça te fait du bien. Psicanalisi, psicanalisi. Allez, una psicanalisi. Andemu. Allez, alors, tu vas plus faire la méchante, tu vas plus faire la méchante, tu vas faire la gentille. Tu as été très méchante, tu as été très méchante, ma Lilette. Ah, fessée. Ah, c'est ça ta gâtie, ouais. C'est ça ta gâtie, ouais, gâtie, hein. Mè mi n'arrêtu, mè mi n'arrêtu, oui. Mai. Tu veux la fessée, tu veux la fessée ? Oui, je veux la fessée. Allez, viens, je te donne la tupe, allez, dépêche-toi, allez, viens, allez, viens. Aspetta, aspetta. Dépêche-toi, dépêche-toi, je te donne ton... Cosa, una camionetta? Hop là. Allez, Lilette ! Eh, c'est ça, t'as trop gâté, Lilette ! Eh ! T'as pris les gars, Lilette, vas-y, Lilette ! Vas-y, Lilette ! Allez, Lilette, encore Lilette ! Encore, encore Lilette ! Encore ! Voilà, Lilette ! Ah ! Encore ! Ah ! Allez, c'est fini, ma grosse. Ah ! Tu te sens mieux ? Ti senti megliu? Ah, iè, mi sentu megliu. Bon, alors, fais un bras, la grosse, ma haute. Facci prò. Allez, viens. Jean-Cag. Tu lui fais quoi ? Oh, ma femme, au capicaël. Tu lui fais quoi ? Eh ben, elle a fait una spesa, elle a fait una spesa. Ah, tu lui achètes les beurres pour moi, hein ? D'accord, tu veux que le beurre ? C'est que c'est comme ça, mais si tu lui faisais quelque chose à côté. Eh non, je l'ai accompagnée à faire la spesa, c'est pas... Chez les côtés cause, David, oh. Eh ben, Lilette, aspetta, je dis, ouais, femme, aspetta, non. T'aghju accumpagnatu, ùn hè micca vittura. T'hai vistu, eh, Jean-Claude? Ouais. Ci hè un copain di tò chì hè in casa cusì, ah, Clotilde, bè, sicuru. Chì li faci piglià à Margareta, và, eh? Nò! Sì chì l'hà sciaccatu la licora, eh? Allez, và à fà, torna in casa subitu, dì à Clotilde di fà micca piglià. Dì chì simu occupati, simu occupati, simu occupati, simu occupati, nò? Simu occupati, nò? Allora, vulariu prigà dinò un felice Natale à u nostru tecnicu, Stéphane Paoletti. Alors, tu vois, Stéphane, le plus important, c'est la mise en abîme. Parce que, tu vois, la mise en abîme, elle est extraordinairement extraordinaire. Alors, moi, toutes les fois que j'ai fait des films, ouais, parce que j'ai fait, ça m'est arrivé. Non, mais Clotilde, tu as fait péter un câble à notre technicien, ça fait des années qu'il nous suit. Des années. Sò des années, Stéphane Paoletti, notre technique caméraman. Alors, un felice Natale, hein. Eh oui, c'est Clotilde, il est brave, non, il est brave, t'as pas grave. Iè, ma una testa di così, di camera è tuttu, eh. On le peut aimer quand même pas così. Non, non, oh, non, loin de là, cette prétention. Non, non, pas du tout. Je disais juste que lorsque je sortais avec Spielberg, tu sais, lorsque j'ai fait mes fameux voyages à Los Angeles, bah oui, c'est très intéressant comme personne. James Cameron, un peu plus lunatique, un petit peu. Non, mais excuse, Clotilde, peut-être que tu as, on a sûr avec une hache, hein. Bon, mais ça n'a pas été, mais, ouais, les, non, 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 eh, oh, eh. Il y a un problème d'éclairage. Alors, moi, c'est pas, mais non, là, il vous manque une technique assez plus approfondie. Et d'ailleurs, l'amour, qu'est-ce que l'amour ? Est-ce un sentiment profond ou quelque chose de superficiel ? Tout le monde est à la recherche de l'amour, c'est extraordinairement extraordinaire. Enfin, l'amour, tout le monde le recherche, mais personne ne le garde. Ça, j'ai toujours pas... Non, c'est étrange quand même, parce que nous étions nombreux et il n'y a plus personne. Felice Natale à tutti, tutti quanti. Felice Natale à tutti. Felice Natale à voi tutti. Felice Natale. Vi tinimi cari, à prestu, à un antr'annu.